Шумбрат! Мзярс Зубово-Полянскяй районть оцюшкац тячи Вад Селища велеса, коса ётни Акша келусь, районть омбоце пялец тяса, Велезем велеть маласа, коса ётнихть футболть коряс соревнованият. Ломань ёткса синь тяфта же лемдевихть Акша келу. Соревнованиятне интереснайхть сяс, мес синь ётафтсазь синць ломаттне. Синць кочкайхть командат, синць кочкайхть призовой фонд, штоба сяльде явомс васенце, омбоце, колмоце васттнень инкса. Цёратне синь сашендыхть эрь кодама велеста, кой-коста кочксевихть 10-15 командат. Монга пара мяльса сашендан тяза эрь кизоня, сяс мес налхконды брадозе, налхкондыхть ялгане, одноклассниконе. И тячинге ва сань, штоба няфтемс тейнть, кода ётни тяса, Велезем велеть маласа, Од велеса, футболть коряс соревнованиятне. Со Святой Троицей, пожелать всем здоровья, счастья, любви, ну и, конечно, спортивных успехов. Давайте сейчас, на самом деле, командатне кармайхть по мере возможности поступать, кармайхть налхкома. А сейчас мы открываем турнир памяти Маршакова Виктора и Валуева Сергея. Памяти Валуева Сергея. Почтим минутой молчания. Налхкома это сашендтама минь всегда очень настроение мархта. Вот титя турнирсь минь из года в год, тянь уже лама киза уже это уифтяськ. Памяти минь кафта футболистоньке, титя Маршаков Виктор и Валуев Сергей, вот памяти них. Фкясь минь защитаса налхконць, омбоцесь вратарь. И вот титя сембе уйфтсь организоваться, вот титя турнирсь. Сашендыхть футболисттне сембе районста. Вот. Мзярошка команда обычно? Обычно до 15 команд. Ну, на этот раз кати-мезе, ну, синь в процессе прибывают, потом и синь лувсайнек. Одноклассники стараемся минь миньць, ялганьке, конат это налхкондсть, это налхкондсть мархтост. Вот и тят одноклассники. Миньць макссетяма, кочкатама ярмак, да. Миньць кочкатама ярмак, минь миньць спонсируем, минь миньць стараемся приз тиемс. Паксять минь миньць тяфта же лядьсаськ, сембе старандатама, лядьсаськ, кить тердьсаськ тяза. Всегда тяфта, каждый киза. Командатне хорошайхть, пацаттне молодойхть, стараются, налхксихть. Ну и кие постарше, тоже футбол не бросают, тоже поддерживают. То есть ули преемственность поколений, да? Да, да, ули, ули, и молодёжь хочет налхкондомс, и старики не бросают в основном. Кода думандат, кие тячи победит? Ну, тя эряви лисемс поляти и варжамс, а тяфтак нельзя азомс. Фаворит прокс аш, сембе равнайхть. Так. Андрюша? Самый хороший. Ну, постепенно поднимаемся. На следующий год второе место. А всё, заканчивается.